ເຈົ້ານີ້ໜາວແຮງເນາະ. ມື້ອື່ນເຂົາເຈົ້າໄປສົ່ງເຈົ້າສາວໄປເຮືອນຜູ້ບ່າວບໍ່? ໂອ້ ຜູ້ບ່າວມາຮັບເຈົ້າສາວເມືອເຮືອນ. ຍັງໂສດຄືເກົ່າ ອ້າຍມາຮອບນີ້ນະ? ຍັງໂສດຄືເກົ່າ. ໂອ້ ຈັກປີແລ້ວ? ອ້າຍລືມແລ້ວ. 19. 19 ແລ້ວເນາະ. ໂອ້. ບ່າວບຸນຕານີ້ຜ່ານບໍ່ ຜູ້ບ່າວເຈົ້າ? ຜ່ານ. ຜ່ານ. ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ນອນແລ້ວບໍ່ ຢູ່ນີ້ບໍ່? ອ້າວ ເອົາໄປກ່ອນ ໄປກ່ອນສາວ. ເອົາ ຕອນນີ້ນ້ອງສາວເພິ່ນຊິກັບແລ້ວເດີທຸກຄົນ. ນີ້ຜູ້ສາວກໍຖ້າເອກທາງພຸ້ນ ເຫັນບໍ່? ມີແຕ່ນ້ຳສ້າງນີ້ແຫຼະອາບນະ. ອ້າວ ກາບສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເຮົາໃນປະເທດ ແລະ ຕ່າງປະເທດ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມມື້ນີ້ນະ. ບັນຍາກາດຍາມແລງທຸກຄົນ ບ່າວບຸນຕາກະດົນໆເທື່ອໜຶ່ງໄດ້ມາຢ້ຽມມາຢາມສາວເຜີຄົນສວຍໃນບ້ານແກງອະຫຼອງທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ກະມາຢ້ຽມມາຢາມຄືເກົ່າ FC ຫຼາຍໆຄົນຄິດຮອດ ກໍເລີຍມື້ນີ້ກໍຈັດໃຫ້ຕາມຄຳຂໍທຸກຄົນ. ໄປຕາມຕິດວິຖີຊີວິດນ້ອງ ມື້ນີ້ກໍຊິໄດ້ພໍໄດ້ບໍ່ນ້ອງ? ໄປ ໄປນຳກັນເລີຍທຸກຄົນ. ອັນນີ້ກໍຄືເປັນບ້ານຂອງນ້ອງເດ້. ອັນນີ້ຄືຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຈາກປະເທດໄທ ເພິ່ນກໍຊ່ວຍເຫຼືອນ້ອງຊື້ສັງກະສີໃຫ້. ອັນນີ້ເປັນບ້ານນ້ອງ. ທາງນີ້ສ່ວນຫຼາຍເວລານ້ອງໄປຕັກນ້ຳ ນ້ອງກໍຕ້ອງຂຶ້ນບັນໄດທາງນີ້ເດ້ທຸກຄົນ. ບັນໄດກໍສູງໆເລີຍ. ມາເຮືອນນ້ອງ ອັນນີ້ເປັນຢາເດ້ທຸກຄົນ ຢາສູບເດີ ເປັນຢາເສັ້ນ ເຂົາເຈົ້າປູກມາແຕ່ໄຮ່ແຕ່ສວນ ແລ້ວກໍມາຊອຍໆ ແລ້ວກໍຕາກໃຫ້ມັນແຫ້ງທຸກຄົນເດ້. ນີ້ ອີ່ແມ່ເພິ່ນ. ສະບາຍດີເດີອີ່ແມ່. ສະບາຍດີ. ສາວເຜີຢູ່ເຮືອນບໍ່? ຢູ່ເຮືອນ. ເອີ ອັນນີ້ຫ້ອງນອນສາວເຜີເນາະ? ເອີ. ເອີ ອາກາດມັນຮ້ອນ ສາວເຜີນອນບໍ່ໄດ້ທຸກຄົນເດ້. ເອົ້າ ອັນນີ້ຢາກເຂົ້າມາຢ້ຽມມາຢາມນ້ອງສາວເພິ່ນກ່ອນ. ດົນແລ້ວບຸນຕາກະບໍ່ໄດ້ໄປຢ້ຽມໄປຢາມ. ສະບາຍດີສາວສຸກບ້ານຕະເລງ. ສະບາຍດີ. ເຈົ້າຄືກັນກັບສາວສຸກເລີຍເດ້ສາວເຜີ. ເຈົ້າຮູ້ບໍ່ສາວສຸກບ້ານຕະເລງນະ? ບໍ່ຮູ້. ບໍ່ຮູ້ບໍ່? ເຈົ້າບໍ່ເຄີຍເຫັນຄລິບອ້າຍບໍ່? ເຄີຍ. ເຄີຍ ຢູ່ບໍ່? ຄືສອງອ້າຍນ້ອງເລີຍເດ້ ເຈົ້າສອງຄົນເດ້. ບໍ່ໄດ້ໄປລ້ຽງງົວບໍ່ມື້ນີ້? ຢູ່ເຮືອນ. ເມື່ອຍ. ແຕ່ບ້ານເຈົ້ານີ້ໜາວແຮງເນາະ. ບ້ານຂ້ອຍຮ້ອນຫຼາຍເດ້. ບ້ານເຈົ້ານີ້ເບິ່ງນີ້ ຈັກຊັ້ນມື້ນີ້ເຈົ້ານຸ່ງເສື້ອ? ສີ່. ສີ່ຊັ້ນ. ເປັນຫຍັງຄືມັກອາກາດຮ້ອນ? ເວລາອາກາດຮ້ອນຄືນຸ່ງເສື້ອຫຼາຍຊັ້ນ, ຄັນເວລາອາກາດໜາວຄືນຸ່ງເສື້ອແບບບາງໆ ໂຊໆແດ່. ຮະ ຢາກຂາວຫວາ? ອົບຜິວ. ບໍ່ມີກະແປ້ງທາຜິວໃຫ້ມັນງາມເນາະ. ກໍເລີຍໃສ່ເສື້ອໜາໆເດ້. ເອົາ ມາຢ້ຽມມາຢາມສາວເຜີເດີທຸກຄົນ. ອັນນີ້ຄືບາງຄົນບໍ່ເຂົ້າໃຈວ່າສາວສຸກໝູ່ບ້ານຕະເລງເດີທຸກຄົນ. ມັນບໍ່ແມ່ນ ຄົນລະບ້ານນະພີ່ນ້ອງ. ສາວເຜີບ້ານແກງອະຫຼອງ. ມາຮອບນີ້ກໍຄືງາມໆ ຂະໜາດບໍ່ແຕ່ງໂຕເດ້ທຸກຄົນ. ກໍໄດ້ຍິນຂ່າວໆ ມື້ອື່ນເຂົາເຈົ້າໄປສົ່ງເຈົ້າສາວໄປເຮືອນຜູ້ບ່າວບໍ່? ໂອ້ ຜູ້ບ່າວມາຮັບເຈົ້າສາວເມືອເຮືອນ. ອໍ ເຈົ້າກໍໄປບໍ່ມື້ອື່ນບໍ່? ໄປ. ໄປຄືກັນລະເນາະ. ຢາກໄປເບິ່ງຄືກັນເດ້. ອີກ 2-3 ມື້ກໍເຈົ້າອີກຊິໄປ. ສາວເຜີຄົນງາມ. ອັນນີ້ຫ້ອງນອນເຈົ້າບໍ່? ຫ້ອງນອນແມ່. ອີ່ແມ່ ປົກກະຕິເຈົ້ານອນຢູ່ພຸ້ນ ແຕ່ມື້ນີ້ອາກາດຮ້ອນ. ເປັນຈັ່ງໃດ ອ້າຍມາຊ່ວງນີ້ມີ FC ແຊັດຫາຄຸຍນຳຢູ່ບໍ່? ບໍ່ມີເລີຍ. ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ມີ? ບໍ່ແມ່ນເຈົ້າຊື້ໂທລະສັບໃໝ່ບໍ່? ບໍ່ ໂທລະສັບເກົ່າ. ໂທລະສັບເກົ່າ ແຕ່ບໍ່ມີໃຜແຊັດຫາ. ບໍ່ແມ່ນເຈົ້າບໍ່ມີເນັດບໍ່? FC ແຊັດຫາຫຼາຍໆຄົນ ຢ້ານເຈົ້າບໍ່ມີເນັດ. ມີເນັດຢູ່ບໍ່ຕອນນີ້? ມີ. ມີເນາະ. ໂອ້ ສະແດງວ່າຍັງໂສດຄືເກົ່າ ອ້າຍມາຮອບນີ້ນະ? ຍັງໂສດຄືເກົ່າ. ໂອ້ ຍັງໂສດຄືເກົ່າທຸກຄົນເອີຍ. ເອົ້າ ອາຍຸມາຮອບນີ້ເປັນຈັ່ງໃດ? ອາຍຸຈັກປີແລ້ວ? ອ້າຍລືມແລ້ວ. 19. 19 ແລ້ວເນາະ. ໂອ້ ສາວໂທມັນ 20 ປາຍປີ ສາວເຜີ 19 ປີແລ້ວທຸກຄົນ. ຄັນຜູ້ໃດເອົາສາວເຜີນີ້ກໍຄືເອົາໄດ້ແລ້ວເດີ 19 ປີເດີທຸກຄົນ. ກາຍ 18 ແລ້ວເດ້. ເບິ່ງຫຍັງ ຕິກຕັອກເຈົ້າເອງຫວາ ຫຼືວ່າຜູ້ໃດຈະເບິ່ງນີ້ນະ? ໂອ້ ອາກາດມັນຮ້ອນເນາະທຸກຄົນ. ແລ້ວລະບໍ່ ສັກເຂົ້າໄຮ່ນ້ອງ? ແລ້ວ. ແລ້ວລະຫວາ? ເປັນຈັ່ງໃດ ເຂົ້າໄຮ່ເປັນ ຫຼືວ່າຕາຍ? ຕາຍ. ຕາຍໝົດ. ໂອ້ ອາກາດມັນຮ້ອນ. ໄດ້ຢາສູບມາແຕ່ໃສ? ເຫັນເຮືອນຂອງນ້ອງ ເວລາອ້າຍຂຶ້ນ ເຫັນເຂົາເຈົ້າຊອຍຢາສູບ ແລ້ວກໍຕາກໃຫ້ແຫ້ງ. ມາແຕ່ສວນ. ເອີ ປູກເອງບໍ່? ປູກແລ້ວກໍຊິຂາຍ. ໂອ້ ຖົງໜຶ່ງເທົ່າໃດ? 10,000. 10,000 ກີບ. ໂອ້ ອີ່ພໍ່ເຈົ້າຂະຫຍັນເນາະ. ບໍ່ແມ່ນເຈົ້າກະ ເວລາຜູ້ບ່າວມາຫາ ເຈົ້າກໍໃຫ້ລ້າໆບໍ່? ຢາສູບເສັ້ນນີ້. ຂາຍຄືກັນເນາະ. ປີໜຶ່ງນ້ອງໄດ້ຂາຍປະມານຈັກແສນນ້ອງ ໄດ້ກຳໄລ? ປະມານແສນໜຶ່ງ. ແສນໜຶ່ງ. ໂອ້ ປີໜຶ່ງເຮັດກຳໄລແຕ່ແສນໜຶ່ງ ມັນກໍຍາກເນາະ. ເສຍຫຍ້າແດ່ ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍເດັດໃບ ໃບແລ້ວກໍມືເຮືອນມືຊານກໍມາຊອຍທຸກຄົນ ຊອຍແລ້ວຕາກໃຫ້ແຫ້ງ ຕາກແຫ້ງແລ້ວກໍໃສ່ຖົງຢາງຂາຍ ຖົງ 10,000 ກີບ. ໂອ້ ແບບເດີມໆເລີຍທຸກຄົນ. ທາງພຸ້ນເຫັນບໍ່? ເປັນຢາສູບຢາເສັ້ນເດີທຸກຄົນ. ສ່ວນຫຼາຍບ້ານເຮົານີ້ເຂົາເຈົ້າມັກສູບຢາເສັ້ນເນາະ ປູກເອງ ເຂົາວ່າມັນປຸກເດ້ ແຊບ. ບຳຕາບໍ່ເຄີຍສູບ. ອີຫຍັງເຫື່ອໄຫຼອອກເລີຍນະ? ປາ ເຈົ້າອົບຜິວຫຼາຍ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ແກ້ຊົງເສື້ອ. ປົກກະຕິກະຜູ້ຍິງອາກາດຮ້ອນໆ ນຸ່ງຜ້າຖົງ ແລ້ວກະໃສ່ເສື້ອບາງໆ. ຂ້ອຍຖາມອີ່ພໍ່ ອີ່ພໍ່ຈະວ່າ ເຈົ້າໄປອາບນ້ຳເລີຍໄດ໋. ຈັກໂມງເຈົ້າໄປອາບນ້ຳນ້ອງ? ປະມານ 5 ໂມງ 5 ໂມງແລງ. ອ້າວ ວັນນີ້ຂ້ອຍມາແຕ່ບ້ານເຈົ້າ 6 ໂມງແລງ ຄືບໍ່ເຫັນເຈົ້າໄປອາບນ້ຳ? ຂ້ອຍໄປອາບນ້ຳສ້າງ. ນ້ຳສ້າງບໍ? ໂອ້ ນ້ຳສ້າງຄືຄົນບໍ່ຫຼາຍເນາະ. ເວລາເຂົາເຈົ້າອາບນ້ຳສ້າງ ຂ້ອຍຍອມເລີຍເດ້ສາວເພີ. ເຂົາອາບນີ້ຫຍັງໆ ກໍຄືເຂົາບໍ່ໄດ້ເກງໃຈໝູ່ເລີຍເດ້. ປົດເກີບປົດເສື້ອ. ໂອ້ຍ ມື້ນັ້ນບຳຕາໄປຕັກນ້ຳກັບສາວໂທ ເຫັນເຂົາເຈົ້າອາບນ້ຳ ຜູ້ສາວນີ້ປົດເກີບປົດອີ່ຫຍັງຕ່າງໆ. ປາ ທຸກຄົນເອີຍ ມ່ວນເນາະ. ບ້ານເຮົາດຳລົງຊີວິດຕາມທຳມະຊາດເນາະ. ແຕ່ນ້ຳສ້າງມັນເຢັນບໍ? ເຢັນ. ນ້ຳເຊລະນອງເດ້? ຮ້ອນ. ຮ້ອນ. ໂອ້ ເອົາ ທຸກຄົນເດີ ມື້ນີ້ກໍຄືບຳຕາກໍມາຢ້ຽມມາຢາມນ້ອງຄືເກົ່າເດ້. ເກືອບເປັນ 2 ເດືອນບໍ່ໄດ້ໄປຢ້ຽມໄປຢາມນ້ອງ. ໄດ້ພໍ້ນ້ອງແຕ່ເວລາງານດອງນີ້ ມີແຕ່ນ້ອງໄດ້ຊ່ອຍທຸກຄົນ. ງານດອງຜູ້ໃດ ຜູ້ໃດເອົາຜົວນີ້ ເພິ່ນຊ່ອຍວຽກຊ່ອຍງານ ໄດ້ 4 ວັນ ໄດ້ແຕ່ 50,000 ກີບເນາະ ເຂົາເຈົ້າໃຫ້. ແຕ່ມື້ອື່ນນ້ອງກໍໄປສົ່ງເຈົ້າສາວອີກ ໄປເຮືອນເຈົ້າບ່າວ ກໍຄືເຈົ້າບ່າວມາຮັບ. ເປັນງານແຕ່ງຂອງຊົນນະບົດ ຂອງຊົນເຜົ່າບຣູມັງກອງ ເປັນຄວາມເຊື່ອລຸ້ນສູ່ລຸ້ນເດີທຸກຄົນເອີຍ. ຖ້າຜູ້ໃດເອົາຜົວ ກໍຄືຜູ້ຍິງຕ້ອງຍ້າຍຢູ່ບ້ານຜູ້ບ່າວກ່ອນ. ຫຼັງຈາກນັ້ນງານແຕ່ງໃຫຍ່ ກໍຄືໝູ່ບ້ານເຈົ້າບ່າວມາເຮືອນເຈົ້າສາວເນາະ ເອົາຄວາຍເອົາງົວແຫຼະມາກິນ ແລ້ວກໍເອົາໝູ ເອົາໄກ່ 15 ໂຕ ໝູປະມານ 5 ໂຕ. ເປັນຕາມປະເພນີຂອງຊົນເຜົ່າບຣູມັງກອງເດີທຸກຄົນ. ຄັນສາວເພີຊິເອົາຜົວນີ້ ໂອ້ຍ ງົວ 8 ໂຕເດ້. ສັນຍານດີບໍ່ ເຮືອນເຈົ້າບໍ່? ແຮງບໍ່? ເອົາ ເບິ່ງສັນຍານກ່ອນທຸກຄົນເດີ. ປົກກະຕິບຳຕາເດີນທາງໝູ່ບ້ານແກ້ງອະລ່ອງນີ້ ສັນຍານບໍ່ຄ່ອຍດີເລີຍເດ້. ໂທລະສັບບຳຕາກະມັນບໍ່ຊິນກັບທາງນີ້. ໄດ້ແຕ່ໜຶ່ງຂີດ ໂທລະສັບຂ້ອຍ. ຈັບເຈົ້າເຕັມບໍ່ສາວເພີ? ເອົ້າ ຂ້ອຍໄດ້ຍິນບ່າວວົງວ່າເຈົ້າມີຄົນໄປໝັ້ນແລ້ວເດ້. ຄົນໄທໝັ້ນແລ້ວ 10 ລ້ານກີບ ເຂົາເວົ້າ. ເຈົ້າບໍ່ ຫຼືວ່າຜູ້ໃດ? ບໍ່ ບໍ່ແມ່ນເຈົ້າ. ເອົ້າ ເຂົາວ່າຜູ້ສາວບ້ານແກ້ງອະລ່ອງມີຄົນໝັ້ນແລ້ວເດ້. ຜູ້ໃດເນາະ? ບໍ່ຮູ້ ບໍ່ແມ່ນສາວພາບໍ່ ເປັນຄົນໝັ້ນ 10 ລ້ານກີບແມ່ນບໍ່? ໂອ້ ສະແດງວ່າບ່າວໄທໃຈເກີນຮ້ອຍເລີຍເນາະ ມັກສາວລາວແຮງ. ສາວພານີ້ຄົນສວຍເດ້ ຂ້ອຍເບິ່ງສາວພາເດ້. ສາວແມ່ຮ້າງລູກໜຶ່ງເນາະ ສາວພາເນາະ. ໂດຍ. ສ່ວນສາວເພີ ສາວແມ່ຮ້າງລູກສູນເດ້ ບໍ່ມີຜົວເດ້. ບໍ່ແມ່ນສາວແມ່ຮ້າງນະທຸກຄົນ ນ້ອງຍັງໂສດເດີ ອາຍຸ 19 ປີເດີທຸກຄົນເອີຍ. ໄປມື້ນັ້ນກໍຄືບຳຕາໄປມຸງຫຼັງຄາ ນ້ອງກໍເອົາໄກ່ມາກິນອີກ. ເອົາ ຜູ້ໃດມານະ ຜູ້ບ່າວເຈົ້າບໍ່? ບ່າວວົງ ຫຼືວ່າຜູ້ບ່າວເຈົ້າ? ບ່າວວົງ. ອ້າຍ ອັນນີ້ອ້າຍ ທາງເຮືອນຄົວເດ້. ອ້າຍ ອ້າຍອີກ ບໍ່ແມ່ນບ່າວວົງບໍ່? ເອີ ບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າເລີຍມື້ນີ້ບໍ່? ຂ້ອຍເບິ່ງ ຂ້ອຍເຫັນເຈົ້າຄືນອນຕະຫຼອດ. ກິນແລ້ວ ກິນແລ້ວ. ມື້ວານນີ້ເຈົ້າຢູ່ເຮືອນບໍ່? ຢູ່ເຮືອນ. ເອົ້າ ຄືຂ້ອຍແນມຫາເຈົ້າ ຄືເຈົ້າບໍ່ເຫັນຢູ່ເຮືອນ ເຈົ້າຢູ່ໃສ? ຕອນແລງວ່າຕອນເຊົ້າ ຕອນແລງ 3 ໂມງຫາ 6 ໂມງ. ບໍ່ ຢູ່ເຮືອນ ຢູ່ເຮືອນບໍ່? ໂອ້ ຂ້ອຍສ່ອງເບິ່ງຕະຫຼອດເລີຍ ໄປຂ້ອຍສ່ອງ ເວລາມາຂ້ອຍກໍສ່ອງ ເວລາຂ້ອຍຖ່າຍສາວໂສອາບນ້ຳ ຂ້ອຍກໍໄປເບິ່ງອີກ ເຈົ້າບໍ່ເຫັນອີກເດ້. ບັງເອີນເດ້ເນາະ ວາສະໜາບໍ່ເຖິງເດ້ເຮົາເດ້. ເປັນຈັ່ງໃດ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຈາກປະເທດແຄນາດາ ບໍ່ໄດ້ແຊັດຫາບໍ່ດຽວນີ້? ບໍ່ແຊັດ ດົນແລ້ວບໍ່ ລາວບໍ່ໄດ້ແຊັດຫາ? ດົນແລ້ວ. ອໍ ແຕ່ລາວມາຢ້ຽມມາຢາມຕອນນັ້ນ ລາວວ່າຍັງຊິມາຢ້ຽມຢາມອີກໄດ ຍັງເທື່ອໜຶ່ງ ເພິ່ນວ່າ ຊິເອົາຂອງຝາກຂອງຕ້ອນຫຼາຍໆໂລດ ເພິ່ນວ່າ. ລາວກໍຕົກໃຈເດ້ເນາະ ມື້ເຈົ້າບໍ່ສະບາຍມື້ນັ້ນເດ້. ມັນເປັນອາການຢາກໄຫ້ບໍ່ນ້ອງ? ເປັນເອງມັນເນາະ ນ້ອງກໍບໍ່ໄດ້ຕັ້ງໃຈຢາກໄຫ້ ແຕ່ມັນເປັນເອງມັນທຸກຄົນ. ເຫັນອ້າຍເພິ່ນມາຢ້ຽມມາຢາມແຕ່ແຄນາດາ ນ້ອງກໍດີໃຈແຮງຈົນໄຫ້ເລີຍ. ເອົາ ເອີ້ນບ່າວວົງເຂົ້າໃນແລ້ວແມະ. ບ່າວວົງອີ່ຫຍັງ ຊິເປີດປະຕູສາວເພີນີ້ບໍ່ໄດ້ ບ່າວວົງເອີຍ ເຈົ້າມາແລ້ວເປີດນັ້ນເປີດນີ້. ໄປຫາຜູ້ສາວ ແຕ່ບໍ່ໃຫ້ ເຈົ້າບໍ່ມີພັດລົມບໍ່ສາວເພີ ເຮືອນເຈົ້າບໍ່? ບໍ່ມີ. ໂອ້ ບໍ່ມີພັດລົມທຸກຄົນເອີຍ. ຕູ້ເຢັນມີແລ້ວເນາະ ຕູ້ເຢັນເນາະ? ມີ. ນ້ອງມີຕູ້ເຢັນໃສ່ແລ້ວ ແຕ່ບໍ່ມີພັດລົມທຸກຄົນ. ຍັງຂະທາງນັ້ນ ຢູ່ນີ້ແລ້ວມັນມ່ວນເນາະ ມັນເຢັນ. ໃຫ້ມັນມານອນເອົາຢູ່ເລີຍ ຢູ່ເຮືອນສາວເຟີເລີຍ. ກັບບ້ານບໍ່ໄດ້ເດ້ ໃຫ້ສາວເຟີເປັນປົວໃຫ້. ສາວເຟີນີ້ບາງຄົນບອກວ່າຄືສາວສຸກບ້ານຕະລິງ ຄ້າຍໆເລີຍ. ຄັນຢູ່ນຳກັນເຂົາວ່າສອງອ້າຍນ້ອງເປັນສາວຝາແຝດເລີຍເດ້. ສະບາຍດີເດີສາວເຟີ. ສະບາຍດີ. ຄິດວ່າບໍ່ສະບາຍປານໃດ. ຄືບໍ່ ບ່າວບຸນຕາ ຄືສາວສຸກບໍ່? ອໍ ເຈົ້າເຄີຍເຫັນແລ້ວບໍ່ສາວສຸກບໍ່ ສາວເຟີ? ລາວບໍ່ເຄີຍເຫັນ ເຫັນແຕ່ໃນຄລິບ. ໃນຄລິບເຫັນແລ້ວ? ເຫັນ. ອໍ ມີຫຍັງອີ່ພໍ່ເຈົ້າເວົ້າ? ເອົາປາມາໃຫ້ກິນ. ບໍ່ ອ້າຍແມ່ແບບວ່າພາບ່າວຕາບ່າວວົງໄປຕັກນ້ຳ. ເອີ ນ້ຳໝົດແລ້ວ. ນ້ຳໝົດແລ້ວບໍ່? ຜູ້ໃດໜຶ້ງເຂົ້າໃນແມ່? ແມ່. ອໍ ສ່ວນເຈົ້າກໍລົມຜູ້ບ່າວ ແມ່ນບໍ່? ຜູ້ບ່າວໄດ້ບໍ່ບຸນຕານີ້? ບ່າວໂສດໄດ໋ນ້ ອງເອີຍ ບ່າວໂສດໄດ໋ ບ່າວບຸນຕານີ້ 100 ເປີເຊັນ. ສ່ຳນີ້ຜ່ານຢູ່ບໍ່? ບໍ່ຜ່ານ ອາຍຸໃຫຍ່ແລ້ວ. ສ່ຳບ່າວບຸນຕານີ້ຜ່ານບໍ່ຜູ້ບ່າວເຈົ້າ? ຜ່ານ. ຜ່ານ 36 ປີແລ້ວເດ້ ອາຍເດ້. ສຸດຫຼາຍແຕ່ ເສຍຫຍ້າມັນ. ໂອ້ ເສຍຫຍ້າມັນ. ຫຍ້າໄຮ່ນີ້ແລ້ວບໍ່? ຫຍ້າໄຮ່ໂດຍ ໂດຍໄຖເຈີ? ຍັງ. ຍັງ. ເອົາ ເວົ້າຕາເວົ້າໄປສາມກອງ ເພິ່ນຕອບລາວອີກເດ້. ເຂົ້າໄຮ່ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແລ້ວເນາະ. ຈະເສຍແນວໃດ ເຂົ້າບໍ່ມີຢູ່ໃນໄຮ່ ຈະເສຍແນວໃດສາວເຟີ? ຂ້ອຍ ບໍ່ມີເຂົ້າ ເ ລາະແຕ່ບ້ານຂ້ອຍນະ ຮອດບ້ານເຈົ້ານີ້ ບໍ່ມີໄຮ່ຜູ້ໃດວ່າຂຽວ ສ່ວນຫຼາຍເຫັນແຕ່ດິນ. ເອີ ເສຍຫຍ້າຈົນແປນ ບໍ່ເຫັນຮອດເຂົ້າ. ບໍ່ເຫັນຮອດເຂົ້າ. ອາກາດມັນຮ້ອນເດ້ ເຮັດຫຍັງບໍ່ໄດ້ ເຂົາເວົ້າ. ຍັງ 3 ເດືອນຈຶ່ງຝົນຕົກ. ປາ ຕາຍເນາະ ບ້ານເຮົາເນາະ. ຕາຍເລີຍ. ຜູ້ບ່າວນີ້ເຫັນເຮົາດຳໆນີ້ກໍບໍ່ເອົາບໍ່? ເອົາຄືກັນ. ເຫັນວ່າເຫັນເຮົາດຳໆແລ້ວ ເຂົາກໍເລືອກ ເຂົາຫາຄົນຂາວໆເລີຍເນາະ ງາມ ໆ. ສາວເຟີ ຂ້ອຍໄດ້ຍິນຄລິບໃນບ່າວວົງຈະເວົ້າວ່າ ເປັນສາວໂສດດົນແລ້ວ ຕອນນີ້ຕ້ອງການຄູ່ ຢ້ານເປັນສາວເຖົ້າຄ້າງບ້ານ ແມ່ນບໍ່? ຈະເວົ້າອີ່ຫຼີບໍ່? ຂ້ອຍເຫັນໃນຄລິບລາວເດ້. ຢ້ານເຖົ້າຢູ່ເນາະ. ແມ່ນບໍ່? ໂອ້ ມື້ອື່ນກໍມີຄົນເອົາຜົວເດ້ ບ້ານລາວເດ້. ໃຜ? ສາວຍຸງເນາະ. ອີ່ຫຼີບໍ່ເນາະ? ຄ່າດອງເທົ່າໃດສາວຍຸງ? 30 30 ລ້ານ. ສະເພາະຄ່າດອງບໍ່? ງົວຈັກໂຕນ້ອງງົວ? ບໍ່ຮູ້ ບໍ່ຮູ້ຄືກັນ. ເອີ ສາວຍຸງນີ້ ອີ່ແມ່ລາວເອົາຜົວທາງບ້ານເຈົ້ານີ້ບໍ່ຮອດ 2 ປີເນາະ? ຮອ ດ ຮອດແລ້ວ. ໂອ້ ລາວໄປນຳອີ່ແມ່ ອີ່ແມ່ເພິ່ນຕອນນັ້ນເອົາຜົວບ້ານເຂົາໂຕເອີຍ. ຫຼັງຈາກນັ້ນອີ່ພໍ່ເພິ່ນປະ ເພິ່ນກະ ແມ່ເພິ່ນເອົາຜົວບ້ານອະລອງ. ອີກປີນີ້ກໍຄື ລູກສາວ ລູກສາວອີກເອົາຜົວປະອີ່ແມ່ອີກບັດນີ້. ສ່ວນຫຼາຍບ້ານເຮົາຜູ້ຍິງນີ້ມັກໄປຢູ່ເຮືອນຜູ້ບ່າວເນາະ. ຄັນຜູ້ບ່າວໃຈດີກໍມາຊ່ອຍອີ່ແມ່ແດ່ ອີ່ພໍ່ແດ່ ເສຍຫຍ້າໄຮ່ ປູກເຂົ້າ. ຄັນຜູ້ບ່າວບໍ່ໃຈດີ ມີແຕ່ໄປຫຼິ້ນຫາສາວນ້ອຍເນາະ. ກາງຄືນກໍມີໄປປາຕີ້. ຄັນເຈົ້າຊິເລືອກແຟນ ຢ່າເລືອກຜູ້ບ່າວປາຕີ້ເດີ. ຄັນເຈົ້າຊິເລືອກຜູ້ບ່າວປາຕີ້ແລ້ວເລີຍນ້ອງເອີຍ ແຕ່ລະມື້ແຕ່ລະວັນຈະກິນເກືອແປ້ງນົວ ຂາຍໝາກພ້າວຕົວດຽວເລີຍ. ຢ້ານເຈົ້າບໍ່ໄຫວດອກ. ສອງສາມເດືອນກໍເຮັດວຽກຜູ້ດຽວ ໄປໄຮ່ກໍໄປຜູ້ດຽວ. ໄປກັ ບແມ່ຍ່າຫັ້ນແຫຼະ. ແມ່ນ. ຊິໄຫວບໍ່ເຈົ້ານະ? ບໍ່ໄຫວເນາະ. ເຮັດແລ້ວບໍ່ ຊາວໄທ ຕອນລາວເອົາຜົວເຜົ່າຕາໂອ້ຍ ຜົວບໍ່ໄດ້ເຮັດງານເລີຍ ມີແຕ່ໄປກັບໄປ. ຕອນນີ້ ຫຼັງຈາກນັ້ນລາວກໍເອົາຜົວອາຍຸລຸ້ນໃຫຍ່ໆອີກເດ້. ຜົວລາວອາຍຸປະມານ 28 ປີ ຊາວໄທອາຍຸ 16 ປີ. ບາດນີ້ຜົວຮັກຜົວແພງ ໂອ້ ລາວວ່າວາສະໜາລີຂ້ອຍນີ້ ເຖິງຜົວຂ້ອຍທຸກກະຢ່າ ຄັນແມ່ນວ່າຮັກຂ້ອຍ ຮັກດຽວໃຈດຽວ ໄປໃສໄປນຳກັນ. ເຈົ້າຄືກັນເດີ ຕໍ່ໄປເດີ ເຈົ້າຢ່າເລືອກເດ້ ຄືບ່າວວົງບ່າວບຸນຕາ ຄົນໄປເດ້ນ້ອງ ໄປຄູ່ມື້ ໄປທຸກມື້ເລີຍ ປະວຽກປະງານ. ຢອກນ້ອງ ກ ໍອີ່ພໍ່ອີ່ແມ່ວ່າໄປໃສໄປຕະຫຼອດ ຂີ້ຄ້ານເຮັດວຽກ ບໍ່ມີເງິນບໍ່ມີຄຳ ມາເຮືອນມາຊານ ແລ້ວກໍຂີ້ຄ້ານເຮັດວຽກ ໄປຕະຫຼອດ. ແມ່ນ ໄປວຽກໄປງານ ຈະເບິ່ງຖຽງໄຮ່ບ່າວຕາງາມໆ ປະວຽກປະງານ ພໍດີບ່າວຕາຈອບເບິ່ງໜ້າ ຖຽງໄຮ່ເບິດພັງ ຢູ່ບໍ່ໄດ້. ນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ຢູ່ຊີວິດຢູທູບເບີເດ້ທຸກຄົນເດ້ ຄັນບໍ່ໄດ້ໄປກໍຢ້ານ FC ຄິດຮອດ. ໃຈມັນມັກເລື່ອງໄດ້ເງິນຄຳ ມັນບໍ່ໄດ້ເນາະ. ແມ່ນ ເລື່ອງເວົ້າເລື່ອງລວຍມັນກໍບໍ່ລວຍທຸກຄົນ ແຕ່ມັກອັບເດດວິຖີຊີວິດຊາວລາວໃຫ້ FC ໄດ້ຮັບຊົມນຳກັນທຸກຄົນ. ເຈົ້າຊິໄປໃສຕອນນີ້? ໄປໃສ? ໄປຕັກນ້ຳ ໄ ປຕັກນ້ຳ ຕັກນ້ຳບໍ່? ໄປສິ ອໍ ໄປສິ ໄປ ຈັກໂມງນ້ອງ ນ້ອງຊິໄປຕັກນ້ຳ? ຕອນນີ້ຈັກໂມງແລ້ວຕອນນີ້ນະ? 3 ໂມງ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  ມີເລກຫຍັງແດ່? ເລກ 3 ຂ້ອຍເບິ່ງໂມງເຈົ້າມັນແຕກຕ່າງ 15 ໂມງ ຂ້ອຍເບິ່ງ ເລກ 15 ກັບເລກ 13 31 3 ໂມງຈັກນາທີ? 30 30 ອີຫຍັງເລກ 1 ຄືທາງທ້າຍນະ ບໍ່ແມ່ນ 31? ເອົາ ປີນີ້ເດ້ ປີລັງກາເດ້. ເອົາ 3 ໂມງ 31 ຕອນນີ້ນ້ອງກໍຊິພາເຮົາໄປຕັກນ້ຳເດ້ທຸກຄົນ. ອ້າຍຂໍໄປນຳໄດ້ບໍ່ນ້ອງ? ໄດ້ ໄດ້ເນາະ. ໄປທຸກຄົນເອີຍ ໄປເບິ່ງວິຖີຊີວິດນ້ອງກ່ອນ. ໃສຈະວ່າຄຸເຈົ້ານະ? ອັນນີ້ບໍ່? ອັນນີ້ໂຍມ ອັນນີ້ຢາງ. ເອົາ ເຮືອນເພິ່ນປູກຫຍັງນີ້ ສາວເພີ ມີຫຍັງອັນນີ້ນະ? ສະເໜ່ບໍ່? ສະເໜ່ສາວເພີໃຫ້ຜູ້ບ່າວຫຼົງຮັກຫຼົງໄຫຼເດີ້ທຸກຄົນ. ໂອ້ ໄອ້ແມ່ເພິ່ນໜຶ້ງເຂົ້າເດ້ ຊ່ວຍເຂົ້າເດ້. ເຂົ້າໄຮ່ບໍ່ໄອ້ແມ່ ຫຼືວ່າເຂົ້ານານີ້ນະ? ເຂົ້າໄຮ່ ເຂົ້າໄຮ່ເນາະ. ໂອ້ ເອົາ ມື້ນີ້ກໍໄປຕາມຕິດວິຖີຊີວິດລູກສາວໄອ້ແມ່ກ່ອນເດີ້ ແມ່ເຖົ້າເດີ້. ເອົາ ໃຫ້ແມ່ເພິ່ນໃຫ້ໄປທຸກຄົນ. ໄປອັບເດດວິຖີຊີວິດສາວເພີກ່ອນ. ຕອນນີ້ນ້ອງກະຊິຖອກນ້ຳກ່ອນເດ້ ເພາະວ່າເຮືອນນ້ອງກະນ້ຳເຂົາເຈົ້າກິນຕອນເຊົ້າບໍ່ເບິດ ນ້ອງກໍຕ້ອງໄປຖອກໄວ້ໃນຄຸ ແລ້ວກະຕອນແລງນ້ອງກໍເອົາໄປເອົາອີກເດ້ທຸກຄົນ. ລຸງຕະແລ ວິນຕະແລວ ຕາ ໄປ ເອົາ. ໄປກັນເດີ້ພໍ່ເດີ້. ເອົາ ອັນນີ້ຄືພໍ່ເພິ່ນເດ້ທຸກຄົນ. ແມ່ນ ອັນນີ້ຍາດຂໍນຳອີ່ພໍ່ເພິ່ນກ່ອນເດ້ ກໍບໍ່ໄດ້ຂໍນີ້ ພໍ່ເພິ່ນຈັບປືນທາງຫຼັງໄລ່ໄປທາງຫຼັງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ອັບເດດວິຖີຊີວິດສາວລາວ. ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ນອນແລ້ວບໍ່ ຢູ່ນີ້ບໍ່? ອ້າວ ໂອ້ຍ ກຳລັງຊິຖາມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄຫວຢູ່ບໍ່? ເບິ່ງເຈົ້າຄືວ່າເມື່ອຍແຮງໄດ໋ ສາວເພີ. ໄຫວຢູ່ບໍ່ ຈະໄປນະ? ນີ້ເປັນບັນຍາກາດໃນໝູ່ບ້ານຕອນແລງໆເດີ້ທຸກຄົນເດີ້. ຕາມມາກັນ ຖ້າຜູ້ໃດເປັນແຟນກັບເຈົ້ານີ້ ເບິ່ງກ່ອນກະມ່ວນໄວ້ ນ້ອງງຶເດ້. ໂອ້ຍ ເອົາ ອັນນີ້ຄືວິຖີຊີວິດນ້ອງສາວເພິ່ນເດ້ທຸກຄົນເດ້. ປົກກະຕິນ້ອງກໍຄືເປັນສາວລ້ຽງງົວ ແຕ່ນ້ອງກະປ່ຽນວຽກອີກ ນ້ອງກະເສຍຫຍ້າສວນມັນສຳປະຫຼັງ. ຕອນເຊົ້າອອກເສຍຫຍ້າ ຕອນແລງກໍຄືພັກຜ່ອນ ແລ້ວກໍເຮັດວຽກເຮັດງານຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານ. ໄກເຕີບເນາະ ແຕ່ເຮືອນເຈົ້າ ເພື່ອຊິຮອດບ້ານນ້ຳເນາະ. ໂອ້ ທຸກຄົນ ອັນນີ້ຄືນ້ອງຍ່າງແບບນີ້ຕະຫຼອດເລີຍເດ້. ລະວັງເດ້ ຈັກໜ້ອຍຕຳກ້ອນຫີນເດ້. ກະຊິອອກຈາກເຮືອນກໍຄືຕຳມຸ້ງອີກ ມຸ້ງຈົນຂາດ. ໂອ້ ຜູ້ສາວງາມເດ້ ປ້າ ບ້ານສວນເດີ້ ປ້າ ງາມອີ່ຫຼີເຮີ້ຍ. ເອົາ ເມືອກ່ອນເຈົ້າ ເຮົາໄປເດີ້. ເອົາ ຕອນນີ້ເຮົາກະຊິໄປກ່ອນທຸກຄົນ. ມີຄົນອາບນ້ຳບໍ່? ຕອນນີ້ນ້ອງກໍມາຮອດນ້ຳແລ້ວເດີ້. ນ້ຳຈຸດນີ້ເປັນນ້ຳຂອງຊາວບ້ານຕັກກິນເດ້ ສ່ວນຊາວບ້ານເພິ່ນກຳລັງຊິອາບນ້ຳ ຫຼາຍໆຄົນຢູ່ພຸ້ນເດ້. ເພາະວ່ານ້ຳສ້າງກໍເຢັນໆ ວ່າຊິເປັນລະດູຮ້ອນລະດູແລ້ງກໍນ້ຳກໍບໍ່ໄດ້ຂາດ ໄຫຼອອກຕະຫຼອດເລີຍທຸກຄົນ. ອັນນີ້ລະກໍຄືວິຖີຊີວິດຊາວບ້ານແກງອະລອງບ້ານເຮົາເດີພີ່ນ້ອງ ເຂົາເຈົ້າດຳລົງຊີວິດເດ້ ຢູ່ຕາມແຄມເຊລະນອງ ໝູ່ບ້ານນີ້ເຂົາເຈົ້າຕັ້ງບ້ານເດີທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ສາວເພີເພິ່ນກະກຳລັງຊິຕັກນ້ຳກ່ອນ. ໂອ້ ສາວເຜົ່າມັງກອງກໍມາອີກເນາະ. ເວລາໄປຕັກນ້ຳນີ້ເພິ່ນນຸ່ງສິ້ນຊຸດເຜົ່າມັງກອງເລີຍເດ້. ບໍ່ມີສະໄລບໍ່ສາວເພີ? ເອົາດິນຊາຍເນາະ ລ້າງເນາະ. ອໍ. ສ່ວນຫຼາຍຜູ້ເຖົ້າເຂົາເຈົ້າອາບຢູ່ນີ້ເນາະ ຜູ້ເຖົ້າເນາະ. ໂອ້ ຜູ້ສາວສ່ວນຫຼາຍເຂົາເຈົ້າໄປອາບນ້ຳເຊລະນອງ. ເມືອລະແມ່ນ້ອງສາວ? ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເມືອບໍ່ເຈົ້າບໍ່? ເອົ້າ ກໍຊິຫຼີກທາງເຈົ້າກ່ອນ. ເຮົາກໍຊິກັບຄືກັນລະ ຊິເຕັມແລ້ວເຮົາຕອນນີ້. ນີ້ແມ່ເພິ່ນກໍກັບ ສາວວັນດີບໍ່ ນີ້ບໍ່? ໄປກັບບຶດ. ປ້າ ໄມ້ຄານຄືຊິຫັກຫຼາຍເນາະ ໄມ້ຄານເຈົ້າເນາະ. ເອົາ ໄປກ່ອນ ໄປກ່ອນສາວ. ເອົາ ຕອນນີ້ນ້ອງສາວເພິ່ນຊິກັບແລ້ວເດີທຸກຄົນ. ນີ້ຜູ້ສາວກໍຖ້າເອກທາງພຸ້ນ ເຫັນບໍ່? ໂອ້ ສາວບ້ານແກງລອງມີແຕ່ຄົນງາມໆເດີ. ເຈົ້າດຳລົງຊີວິດ ບັນຍາກາດຍາມແລງໆ. ສາວເອີຍ ສາວຈີນ ສາວຢວນ ໂດນແຍະ. ອັນກະທານີ້ກໍຄືແຫ້ງປະເຊົາ ເພື່ອເຮືອນຮອດສາດມັນກໍຮ້ອນກັນ ເຮົາບໍ່ໄດ້ອາບນ້ຳ. ນ້ຳມີບໍ່ໜຶ່ງທຸກຄົນ ມັນອອກທາງພຸ້ນເດ້. ໂອ້ ສົມພໍບໍ່ໄດ້ຂາດເລີຍທຸກຄົນເອີຍ. ນ້ຳນີ້ສະໄໝແຕ່ບູຮານບໍ່ ບໍ່ນ້ອງ? ນ້ຳອັນນີ້ບໍ່? ສະໄໝແຕ່ສົງຄາມເນາະ. ບ້ານເຈົ້າບໍ່ມີນ້ຳປະປາບໍ່? ໂອ້ ມີແຕ່ນ້ຳສ້າງນີ້ແຫຼະອາບນະ. ນ້ຳບາດານມີບໍ່ ນ້ຳບາດານ? ບາດານກໍບໍ່ມີເນາະ. ຄັນຝົນຕົກນີ້ ເອົາບໍ່ໄດ້ເດ້ນ້ຳຈຸດນີ້ທຸກຄົນ ນ້ຳຖ້ວມເດ້ເນາະຈຸດນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ເປັນໝູ່ບ້ານເນາະ ບໍ່ມີນ້ຳປະປາກັບນ້ຳບາດານທຸກຄົນເດ້. ກໍເລີຍເຂົາເຈົ້າກໍເອົານ້ຳສ້າງມາຕັກກິນ ດຳລົງຊີວິດຕາມທຳມະຊາດເລີຍ. ເວລາອາບກໍຕ້ອງອາບນ້ຳເຊລະນອງ. ບາງຄົນມັກອາບນ້ຳເຢັນໆ ກໍຕ້ອງໄປອາບນ້ຳສ້າງອັນນີ້ທຸກຄົນ. ນ້ຳສ້າງສະໄໝແຕ່ສົງຄາມເດ້ ຫຼັງຈາກເຂົາເຈົ້າຕັ້ງບ້ານຢູ່ນີ້ ເຂົາເຈົ້າດຳລົງຊີວິດ. ແຕ່ກີ້ກໍຢູ່ນີ້ເນາະ ບ້ານແຕ່ກີ້ເນາະ ຢູ່ນີ້ເນາະ ຂ້າງໆເນາະ ບ້ານເນາະ. ກໍເລີຍເຂົາເຈົ້າກໍຍ້າຍໄປພຸ້ນທຸກຄົນ. ເນາະ ຊິຫາບໄຫວບໍ່ສາວເພີ. ຂ້ອຍເບິ່ງເຈົ້ານີ້ຊິໜັກຫຼາຍໄດ໋ ຈະແມ່ນແອວຫັກ ບໍ່ມີແຟນໄດ໋ນ້ອງເອີຍ. ອັນຄືຂ້ອຍນີ້ ບໍ່ມີແຟນກໍຢາກ ຂ້ອຍເຖົ້າແລ້ວກໍບໍ່ເສຍດາຍ. ເຈົ້າຍັງໜຸ່ມຍັງນ້ອຍ. ຈອດ. ເບິ່ງຜູ້ສາວທາງນີ້ເຫັນບໍ່ ກຳລັງຂັດແຂ້ງຂາໃຫ້ຜູ້ບ່າວມັກເດ້. ເພິ່ນວ່າກໍບໍ່ໄດ້ຂັດແຂ້ງຂານີ້ ຜູ້ບ່າວໄປຫຼິ້ນກາງຄືນ ຜູ້ບ່າວກັບໄວ. ໄປເອົາກ້ອນຫີນມາຂັດແຂ້ງຂາ. ເອີຍ ເປີດ ໄມ່ປືດ ໄມ່ດ້ວຍ ເປໃໝ່ເນາະ ອີກລູກນີ້ ອັນດ້ວຍເດ້ ອັນທີ່ອັນຕິດນີ້. ໂອ້ ໄວເນາະ ເຕັມເນາະ ຄັນຄຸເນາະ. ເອີຍ ເພິ່ນສອງເທື່ອໄປຕັກເດ້ ມາອີກ. ເອົ້າ ເຮົາແລ້ວແລ້ວ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິຫຼີກທາງເຂົາເຈົ້າມາແລ້ວທຸກຄົນ. ສາວຕອນນີ້ ເອົ້າ ເຮັດເຈົ້າຂັດແຮງໆໄດ໋. ຕອນນັ້ນຜູ້ບ່າວມາ ໂອ້ ຜູ້ສາວບ້ານແກງລອງບໍ່ໄດ້ຂັດແຂ້ງຂາເລີຍ. ໄປທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາຊິກັບບ້ານແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊາວບ້ານເຂົາເຈົ້າມາຫຼາຍ ບາງຄົນກໍຊິອາບນ້ຳ. ໂອ້ ເຈົ້າເດ້ ບໍ່ມີບໍ່ສາວເພີໂອບໍ່? ບໍ່ມີໂອ. ໂອ້ ເອົາໄປ ເມືອ. ຜູ້ສາວທາງນີ້ເພິ່ນອາບນ້ຳນ້ອຍໆແບບນີ້ເພິ່ນມັກ. ນ້ຳທີ່ໄຫຼແຮງໆນີ້ບໍ່ມັກ. ລາວວ່າມາຈາກອິນເດຍ ລາວເວົ້າ ຈັກແມ່ນຫຼືບໍ່ ແຕ່ເພິ່ນເວົ້າພາສາມັງກອງເດ້. ໄປທຸກຄົນເດີ ອັນນີ້ເປັນບໍ່ໜຶ່ງເດ້ ເຫັນບໍ່? ສະເພາະນ້ຳບໍ່ໄດ້ຂາດເລີຍ. ເຮົາຊິກັບກັບສາວເພີກ່ອນ ເມືອເຮືອນເມືອຊານກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ປະມານຈັກໂລສາວເພີ? ປະມານ 3 ໂລ. 3 ໂລ? ຈັກໂລ? ຈັກໂລ? ຈະເວົ້າກິນນີ້ນະ 3 ໂລ. 3 ໂລ. ໜັກປານນີ້ເພິ່ນວ່າ 3 ໂລເດ້ທຸກຄົນ. ຂະໜາດຄາງຜຸກໍຄືຮອດ 6 ໂລແລ້ວ. ນ້ຳກໍຈັກຕຸກນ້ຳ ນ້ຳກໍຕຸກໂລ ໂລປາຍ ໂລປາຍແລ້ວເດີ. ນ້ຳປະມານຫ້າຕຸກ ເອົ້າ ປະມານ 10 ປາຍກວ່າໂລ ແລ້ວກໍນ້ຳໃສ່ຄຸອີກ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ 3 ໂລເດ້. ຂະໜາດ 3 ໂລ ຄັນບອມຕາຫາບນີ້ຮອດເປັນ 20 ໂລເລີຍເດ້. ແຕ່ຜູ້ສາວເຂົາເຈົ້າເຄີຍຫາບ ເພິ່ນວ່າເບົາໆ. ໄປຊິຮອດເຮືອນຮອດຊານເດີທຸກຄົນ. ສາວເນາະ ກຳລັງຊ່ວຍເຂົ້າເດ້. ລະວັງເດີ ຈັກໜ້ອຍຕຳໄມ້ ຕໍໄມ້ເດ້ ສາວເພີ. ຕອນໄປຄືນ້ອງກໍຊິຢຽບມຸ້ງເກືອບຂາດ ມຸ້ງເຂົາເຈົ້າປະກຳທາງ ເກືອບຕີລັງກາ. ໂອ້ຍ ເມື່ອຍຫຼາຍເດີທຸກຄົນເອີຍ. ຂະໜາດບອມຕາກໍບໍ່ໄດ້ຫາບຄືນ້ອງ ແຕ່ກໍເມື່ອຍ ເມື່ອຍພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງນ້ອງຫາບກໍເມື່ອຍແທນນ້ອງເລີຍ. ຕອນນີ້ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຮອດເຮືອນນ້ອງເດ້ ອັນນີ້ຍັງຮອດຢູ່ກາງບ້ານເດ້. ເບິ່ງໝູ່ບ້ານນີ້ຍາມແລງໆກໍແນມເບິ່ງກົກໝາກພ້າວ ຕົ້ນໝາກພ້າວ ເປັນທຳມະຊາດແບບໂບລານ ໂບລານເລີຍທຸກຄົນ ຊາວບ້ານແກງອະລອງເດ້. ປົກກະຕິບອມຕາເດີນທາງກະແບບເຂົາເຈົ້າປູກໝາກພ້າວຢູ່ກາງບ້ານ ຕັ້ງອາໄລນຳ ແລ້ວກະບ້ານແກງອະລອງ ເປັນວິວທຳມະຊາດງາມຫຼາຍເລີຍເດ້ທຸກຄົນ. ວິວທຳມະຊາດກະງາມ ຜູ້ສາວກະງາມເນາະ. ເດີຫ້ວຍບໍ່ໄດ້ບໍ່? ນ້ຳດື່ມຂອງລາວ ໂອ້ ລາວໃສ່ກະຕຸກ ແລ້ວກໍຍັງມີນ້ຳຢູ່ໃນຄຸອີກເດ້ທຸກຄົນນະ. ສະພາບຜູ້ສາວຄືມາແຕ່ໄຮ່ແຕ່ສວນເນາະ ຕັກນ້ຳນີ້ກະ ຈະເອົາຂຶ້ນໄດ້ບໍ່ນີ້ນະ? ຂຶ້ນດີເດີສາວເພີ. ເອົາຂຶ້ນໃຫ້. ເອົາ ຕອນນີ້ກໍຄືນ້ອງກໍມາຮອດເຮືອນຮອດຊານແລ້ວທຸກຄົນເດີ. ອັບເດດວິຖີຊີວິດນ້ອງກະຈົບພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນທຸກຄົນເດີ. ຕອນນີ້ກໍຄືໃຫ້ທີມງານເຮົາກະໄປເບິ່ງວິຖີຊີວິດນ້ອງ ບໍ່ແກ່ວະໄລ ເຄີຍໂຕເອ ເພິ່ນຫາກະມາແຕ່ເຜົ່າໂຕເອທຸກຄົນ. ບອມຕາກໍຊິປິດຄລິບໄວ້ຊ່ຳນີ້ກ່ອນທຸກຄົນ. ອັບເດດວິຖີຊີວິດສາວເພີ ເຫັນແລ້ວກໍສົງສານນ້ອງຫຼາຍເດ້ ລຳບາກເລີຍທຸກຄົນ. ເຂົາເຈົ້າລົງຊີວິດໄປຕັກນ້ຳກິນ ແລ້ວເວລານ້ຳອາບກໍອາບນ້ຳເຊລະນອງ. ຄັນຊິອາບນ້ຳສ້າງກໍຄົນມັນຫຼາຍອາບບໍ່ໄດ້ທຸກຄົນ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າໃສ່ທໍ່ປະມານສອງທໍ່ ກໍເລີຍອາບມັນຊິຍາກ. ຄັນຊິຕັກກໍຍັງລໍຖ້າຄິວໃຜຄິວມັນທຸກຄົນ ຜູ້ໃດມາກ່ອນຕ້ອງຕັກກ່ອນເດ້. ເອົ້າ ທຸກຄົນ ຈັ່ງໃດບອມຕາກໍຊິປິດຄລິບໄວ້ຊ່ຳນີ້ກ່ອນ. ພີ່ນ້ອງຜູ້ໃດຮັບຊົມຄລິບນີ້ແລ້ວກໍຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ຝາກເປັນກຳລັງໃຈບອມຕາເຮັດຄລິບຕອນຕໍ່ໄປເດີພີ່ນ້ອງ. ຄລິບໜ້າກໍພົບກັນໃໝ່ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະຫວັດດີຄັບ.